त्रिरत्नयात जिं नमस्कार। भगवती आर्य महाप्रतिसरा देवीयात जिं नमस्कार। थथे जिं न्यना तयागु दु। छगू समय भगवान महावज्र सुमेरु पर्वतया शिखरय् कुटागारय् महावज्र समाधि भूमि जुयाच्वं थासय् महावज्र कल्पवृक्ष सिमा शोभा जुयाच्वंगु थासय् महावज्र पुखुली रत्नया पलिस्वां ह्वयाः उकिया तेजं उज्ज्वल जुयाच्वंगु थासय् महावज्र फिसः भूमि जुयाच्वं थासय् महावज्र अधिष्ठान यानातःगु थासय् महावज्र मण्डलया दथुइ शक्र धइम्ह देवराज इन्द्रया भवनय् अनेक वज्र समानगु सिंहासन कोटि नियुत शत सहस्र तयाः विराजमान जुयाच्वंगु थासय् धर्म देशनाया प्रतिभान प्रातिहार्य संयुक्त जुयाच्वंगु थासय् सकल बुद्धपिन्सं अधिष्ठान यानातःगु थासय् सकतां बुद्ध धर्म समान जुयाः प्रवेश जुइगु थासय् सर्वज्ञता प्रकट जुयाः वइगु थासय् 84गू बोधिसत्व कोटि नियुत शत सहस्र गणपिन्सं सहित यानाः विस्तार यानाः बिज्यात। थ्व बोधिसत्वपिं सकलें छगू जात जुयाच्वंपिं, अनुत्तर सम्यक सम्बोधि ज्ञानय् फर्के जुइ मखुपिं, तःधंगु शक्ति दयाच्वंपिं, महावज्र स्वंगू विमोक्ष समाधि बुद्ध क्षेत्र प्रकट यानाः न्ह्यःने खडा यानाः क्यनेगु ऋद्धि प्रातिहार्य दयाच्वंपिं, छगू चित्त उत्पत्ति जूगु क्षण लव मुहूर्तया भित्रय् सकल सत्व प्राणीपिनि मतिइ लुयाः चले यायेगुली लिपा उकी लगे जुयाः विचित्रगु सुमधुरगु तःधंगु गम्भीरगु धर्म देशना यायेगु शक्ति प्रातिहार्य क्यनाच्वंपिं, अनेक बुद्ध क्षेत्रय् सकल तथागतपिन्त तच्वःगु पुजा मेघं पुजा यायेगु स्वंगू विमोक्ष सुख, सकतां धारणी, सकतां समाधि, 10गू वशिता, खुगू अभिज्ञा, 18गू आवेणिक बुद्ध धर्म, न्हय्गू बोध्यंगयागु अष्टाङ्ग मार्ग, 10गू भूमिभाग, तःधंगु पारमिताया उपाय कौशल्य, प्यंगू संग्रह वस्तु, मैत्री करुणा मुदिता उपेक्षा प्यंगू ब्रह्मविहार, 10गू बल थुजःगु छगू छगूली भिनकं शुद्धगु चित्त समान जुयाच्वंपिं। थुपिं सुसु धाःसा वज्रगर्भ धइम्ह बोधिसत्व महासत्व, वज्रनेत्र धइम्ह, वज्रगात्र धइम्ह, वज्रमति धइम्ह, वज्रहस्त धइम्ह, वज्रसंहित धइम्ह, वज्रनारायण धइम्ह, वज्रविकुर्विन धइम्ह, वज्रकुट धइम्ह, वज्रराशि धइम्ह, वज्रांकुश धइम्ह, वज्रस्वर धइम्ह, सुवज्र धइम्ह, वज्रसेन धइम्ह, वज्रकेतु धइम्ह बोधिसत्व महासत्वपिं थुलि प्रमुखं 84गू कोटि नियुत शत प्रतिशत बोधि सत्वगणपिन्सं सहित याना। आपालं महाश्रावकगणपिं सकलें अरहत जुयाच्वंपिं, आश्रव मदये धुंकूपिं, भव संयोजन छुटे जुइ धुंकूपिं, बुद्धया आज्ञा वसपोलया वचनय् भिंक चित्त तयाच्वंपिं, भिनकं ज्ञान दयाच्वंपिं, चिन्तना याये मफुगु अर्थ समाधि ऋद्धि बल प्रातिहार्य क्यनेगु तच्वःगु शक्ति दुपिं, संग मदुपिं, ज्ञानं खंपिं, सकतां मल मदुपिं, सकतां क्लेश वासनाया पुसा दाह यानाः फुके धुंकूपिं। थुपिं सुसु धाःसा आयुष्मान सारिपुत्र, आयुष्मान मैत्रायणीपुत्र, आयुष्मान कफी, आयुष्मान सुभूति, आयुष्मान रैवत, आयुष्मान चुन्द, आयुष्मान महामौद्गल्यायन, आयुष्मान नन्द, आयुष्मान महाकाश्यप, आयुष्मान काश्यप, आयुष्मान गया काश्यप, आयुष्मान नदी काश्यप, आयुष्मान उरुविल्वा काश्यप धयाम्ह थुलि प्रमुख महाश्रावक भिक्षुगण सहित याना। महेश्वर धइम्ह देवपुत्र प्रमुखं संख्या मदय्क, परिमाण मदय्क, अभिलाष्य अनाभिलाष्य संख्या शुद्धावास देवपुत्रगणपिन्सं सहित याना। हानं महालोक धातुया अधिपति ब्रह्मा ब्रह्मकायिक देवपुत्रगणपिन्सं सहित याना। सुसेन धइम्ह देवपुत्र, सुयाम धइम्ह देवपुत्र, सुयामकायिक देवपुत्र परिवारं सहित याना। तुषितकायिक देवपुत्र, निर्वाणरति देवपुत्र, परनिर्मित वशवर्ती देवपुत्र, शक्र धइम्ह देवराज इन्द्र, सकल देवपुत्र परिवारं सहित याना। बेमचित्र धैम्ह दैत्यराज, बलि धैम्ह, प्रह्लाद धैम्ह, राहु धैम्ह, सुबाहु धैम्ह, वैरोचन धैम्ह, थुलि प्रमुखं थुलि उलि हे धयागु मदय्क, प्रमाण मदय्क, संख्या मदय्क दैत्यराज गणपिन्सं सहित याना। सागर नागराजा, तक्षक नागराजा, वासुकी नागराजा, शंखपाल नागराजा, कर्कोटक नागराजा, पद्म नागराजा, महापद्म नागराजा, अनन्त नागराजा, कुलिक नागराजा, थुलि उलि धयागु परिमाण मदय्क, प्रमाण मदय्क, संख्या मदय्क नागराज गणपिं सहित याना। शुभ किन्नरराज, अनेक किन्नरराज परिवार सहित याना। पञ्चशिख गन्धर्वराज, अनेक गन्धर्वराज परिवार सहित याना। सर्वार्थसिद्ध विद्याधरराज, अनेक विद्याधरराज परिवार सहित याना। सुवर्णाक्ष गरुडराज, अनेक गरुडराज लखं लख परिवारं सहित याना। हानं सर्वार्थसिद्ध, वैश्रवण, मणिभद्र, पूर्णभद्र, पाञ्चिक महायक्षराज, अनेक यक्षराज लखं लख परिवार सहित याना। हारती यक्षिणी 500 परिवारं सहित याना। न्हय्म्ह लोकमाता गणपिं, न्हय्म्ह महाराक्षसी गणपिं, न्हय्म्ह महाऋषि गणपिं, आकाशय् चले जुयाच्वंपिं सकल नक्षत्र ग्रह देवता गणपिं, दिशा विदिशा, पृथ्वी माता, सरस्वती देवी, भूत विघ्न विनायक गणपिं, प्रेत भूत महाऋद्धि दुपिं, सकल पर्वतराज गणपिं, वरुण लोकपाल सकल समुद्र देवता परिवारं सहित याना। धृतराष्ट्र, विरूढक, विरूपाक्ष, जन्मराजा, नैऋत्य, अग्नि देवता, सकल महावायु देवता, स्त्री सहितं ईशान देवता अनेकन कोटि नियुत शत सहस्र परिवारं सहित याना। नारायण सकल परिवारं सहित याना। दत्तक, दामक, लोहक, मोहक, मामक, गणपति, मेघोल्का, महाविनायक इन्द्र, अनेक विघ्न विनायक कोटि नियुत लखं लख परिवारपिं 64गू कोटि सहितं, प्यम्ह भगिनी गणपिं वया दाजुकिजापिं सहितं, वज्रांकुशी, वज्रसंकला 64म्ह वज्रदूती गणपिं सहितं, वज्रसेन, सुबाहु, मूर्धक अनेक वज्रकुल परिवार सहितं, थुकी बाहेक मेमेपिं बुद्ध धर्म संघयाके प्रसन्न जुयाच्वंपिं परिमाण मदय्क, प्रमाण मदय्क, संख्या मदय्क देवता, नाग, यक्ष, गन्धर्व, दैत्य, गरुड, किन्नर, महोरग, भूत, प्रेत, पिशाच, उन्माद, अपस्मार, साध्य, सिद्ध, मल्लक, ओस्तारक गणपिन्त सहित याना। श्री सूर्य देवतापुत्र, चन्द्रमा देवपुत्र, सुचन्द्र देवपुत्र, सन्ध्या देवता, उषा देवता, सकल ऋतु गणपिं, रोदसिनी, प्रजापति देवता सहितं थुपिं सकलें सहित याना। थुम्ह भगवान भिनकं बुद्धया भिनक धर्मचक्र प्रवर्तन याना बिज्याःम्ह, भिनक बुद्धया कार्य च्वंम्ह, भिनकं पुण्य सम्भार ज्ञान सम्भारं पुरे जूम्ह, भिनकं कयातःगु सर्वज्ञ महाबोधि पारमिता भूमि लाभ जूगुलिं उज्ज्वल जुयाच्वंम्ह, 32ता महापुरुष लक्षणं भूषित जुयाच्वंगु शरीर जुयाच्वंम्ह, 84ता व्यञ्जनं विराजमान जुयाच्वंगु सकतां शरीरया अवयवं शोभा लानाच्वंम्ह, सकलया शिरं नमस्कार याकाच्वंम्ह, सकल मारया कर्मयात जितय् यानाः चतुर जुयाच्वंम्ह, तत्त्वज्ञान खुसके मजूम्ह, न्याता प्रकारया चक्षु लाकंम्ह, सकतां भिंगु आकारं संयुक्त जुयाच्वंम्ह, सर्वज्ञ ज्ञानं संयुक्त जुयाच्वंम्ह, सकतां बुद्धया धर्म संयुक्त जुयाच्वंम्ह, सकल मार कर्म कर्मीवादी जनत मभिंगु गुणयात मर्दन यानाच्वंम्ह, जस कीर्ति प्रशंसाया शब्द प्रचार जूम्ह, तःधंम्ह ऋषि सिंह थें गर्जय् जुयाच्वंम्ह, अविद्या अन्धकार फुकाच्वंम्ह, संख्या मदय्क परिमाण मदय्क कोटि नियुत शत सहस्र कल्पय् दान, शील, क्षान्ति, वीर्य, ध्यान, प्रज्ञा, उपाय, बल, प्रणिधान, ज्ञान तःधंगु पारमिता लानाः दुष्कर चर्याया बलं उत्रे जुयाः 32ता महापुरुष लक्षण धरे यानाच्वंम्ह, 84 ता व्यञ्जनया तिसां तियाः शोभा दुगु शरीर जुयाच्वंम्ह, महावज्ररत्न पलिस्वांया गर्भय् सिंहासनय् बिज्यानाच्वंम्ह। गथिंगु सिंहासनय् धाःसा अनेक हेरा रत्न मोतीयागु किंकिणी जाल फ्यानातःगु, छिलिछिलि शब्द वयाच्वंगु, हानं अनेक हेरा रत्नयागु फः दय्‌काः तुति दिकेगु आसन बांलाक तयातःगु, अनेक हेरा रत्न टक्करया म्हुतुं ल्ह्वयाः हःगु लोहित मोतीमाः घानातःगु, फुंगा दिकाः तयातःगु, अनेक हेरा रत्नया पलिस्वांया मुली जरे जुयाच्वंगु कर्केटन महाकर्केटन इन्द्रनील महानील माणिकया रश्मि ज्वालां उज्ज्वल जुयाच्वंगु सकल उत्तंगु प्रासादय् अनेक हेरा रत्नया शलाका भूषित जुयाच्वंगुलिइ स्वानातःगु कोटि नियुत शत सहस्र छत्रया किचलं कयाच्वंगु थासय्, अनेक कल्पवृक्ष सिमा शोभा जुयाच्वंगु थासय् सुमेरु मात्र रत्न वज्र पलिस्वांया आसनय् बिज्यानाच्वन। गथे बिज्यानाच्वन धाःसा लुँयागु पर्वतराज थें तेज उज्ज्वलं यानाः द्वःछिम्ह श्री सूर्यया सिकं तच्वःगु तेज मण्डलं विराजमान जुयाच्वंगु भूमि भाग यानाः परिपूर्णगु चन्द्रमण्डल थें सकल लोकपिनि स्वये यःम्ह, बुद्धया धर्मरूपी स्वां ह्वयाच्वंगु महाकल्पवृक्ष सिमा थें जाःम्ह भगवान धर्मदेशना याना बिज्यात। न्हापा नं कल्याण जुइगु, मध्ये नं कल्याण जुइगु, लिपा नं कल्याण जुइगु, भिंगु अर्थ, भिंगु व्यञ्जन, केवल परिपूर्ण जुयाच्वंगु, भिंकं शुद्धगु, भिंकं निर्मलगु ब्रह्मचर्य प्रकाश याना बिज्यात। थनंलि निश्चय नं भगवानयागु चर्चा चर्या सहित न्हातिकाया छिमिसं प्वालं सर्वबुद्धक्षेत्र सन्दर्शन धइगु महारश्मि जाल त्वःता छ्वया बिज्यानाः थुगु रश्मि जालं क्षेत्र खने दइगु धइगु महारश्मि जाल त्वःता छ्वया बिज्यानाः थुगु रश्मि जालं थ्व त्रिसहस्र महासहस्र लोकधातुइ खयाः प्रकाश जुल। गुलि तक गंगा नदीया फिगो प्रमाण बुद्धक्षेत्र दु, अन सकभनं थ्व तेजं खयाः प्रकाश जुयाः उज्ज्वल जुल। गुलि व बुद्धक्षेत्रय् बुद्ध भगवान गणपिं अनेक सिंहासन कोटि नियुत शत सहस्रया समूह कूटागार विमानय् बिज्यानाः धर्मदेशना न्यना बिज्याःपिं दु। महाश्रावक, बोधिसत्त्व, महासत्त्वगणपिं, भिक्षु भिक्षुणी, उपासक उपासिकापिं सहित यानाः हानं देवता, नाग, यक्ष, गन्धर्व, दैत्य, गरुड, किन्नर, महोरग, मनुष्य, अमनुष्य गणपिन्सं सहित यानाः थुमित नं थुगु रश्मि खयाः प्रकाश जुयाः खने दयावल। निश्चय नं उगु बखतय् भगवान थुपिं व्याप्त जुइक दनाच्वंपिं सभालोकपिन्त सःताः आज्ञा दय्‌कल। आः थन सकल सत्त्वयात करुणा तयाः महाप्रतिसरा महाविद्या कने। दुर्लभगु धारणी थ्व सकल दुष्टपिन्त नं मर्दन याइगु, थ्व न्यना मात्रं सकतां पाप फुना वनीगु, सकल सत्त्वयात सुख बीगु, सकतां रोग नाश याइगु, पाप यानाच्वंपिं सकल प्राणीपिन्त रक्षा याये निम्ति सकल प्राणीपिन्के करुणा तयाः लोकनाथं आज्ञा दय्‌का बिज्याःगु। थुकिं रक्षा जूपिं देवलोकय् वनी अथवा भूमि यक्षया छेँ अदुकवती नगरय् वनी। भूत, नाग, पिशाचया भय जुइबलय्, भयानक घोर संग्राम जुइबलय् सकल भूतगणपिन्सं हये ताये मफुम्ह जुइ। नां जक काये मात्रं सकल ग्रह नाश जुयावनी। स्कन्द, उन्माद, अपस्मार, पिशाच, डाकिनी, ग्रहगणपिं, मनुष्य लोकपिन्त हिंसा यानाच्वंपिं, महातेज दुपिं, ओजोहार ग्रहगणपिं, थुपिं सकलें हे प्रतिसरायागु तेजं स्तम्भन जुइ। गुलि भयानक जुयाच्वंपिं करापिन्त सकलें काखोर्द ग्रहगणपिं, परचक्र शत्रुगणपिं दु, थुपिं सकलें नाश जुइ। विषं नं थी फइ मखु, मिं नं थी फइ मखु, अस्त्र शस्त्रं थी फइ मखु, लखं थी फइ मखु, वज्रं थी फइ मखु, मलखं थी फइ मखु, अकालं वायु थी फइ मखु। थ्व विद्याराजया तेजं सर्वशत्रुयात मर्दन याये फइ। थ्व नां कयाः कीर्तन याना मात्रं उपद्रव नाश जुयावनी, रोग नं जुइ मखु। थ्वया सकतां सिद्ध जुइ, नित्य नित्य जय जुइ। सुं गुम्हसिं थ्व विद्या नित्य नित्य गःपतय् अथवा ल्हातिइ तया तइ, थ्वया सकतां कार्य सिद्ध जुइ, मजुइ धकाः शंका मरु। देवराजापिन्सं, नागराजापिन्सं नं नित्य नित्य रक्षा याइ। महावीर्य दुपिं बोधिसत्वपिं, बुद्धपिं, प्रत्येकबुद्धपिं, सकल बुद्धया श्रावक गणपिं, महाऋद्धि दुपिं देवतापिन्सं नं थ्व प्रतिसरा धारण याम्हयात सदाकालं रक्षा याइ। हानं यक्ष विद्याया राजा वज्रपाणि चतुर्महाराजपिन्सं चानं न्हिनं थुइत रक्षा याइ। देवलोक सहित इन्द्र नं, ब्रह्मा, विष्णु, महेश्वर, नन्दीकेश, महाकाल, गणेश, कुमार, सकल मातृका गणपिं, थ्वथें तुं मेपिं मारकायिक गणपिं, महातेज दुपिं ऋषि गणपिं, महाऋषि दुपिं देवतापिन्सं नं प्रतिसरा धारण यानाच्वंम्हस्यात नित्य नित्य रक्षा याइ। महात्मा जुयाच्वंपिं बुद्ध गणपिं, महाबलवान जुयाच्वंपिं विद्यादेव गणपिं, महावीर्य दुपिं, महाबल पराक्रम दुपिं, मामकी, भृकुटी, तारादेवी, अंकुशी, वज्रशंकरी, श्वेता, महाश्वेता, महाकाली, द्युति, वज्रद्युति, थथेस्तुं हानं मेमेपिं सुपासी, वज्रपासी, महाबलवान जुयाच्वंम्ह वज्रपाणि, वज्रमाला, महाविद्या, थथेस्तुं अमृतकुण्डली, अपराजिता, महादेवी, कालकर्णी, महाबला, धन्या, महाभागा, पद्मकुण्डली, पुण्यदन्ती, स्वर्णकेशी, पिंगला। थुगु प्रकारं आपालं विद्यादेवी गणपिं सत्वयात अनुग्रह तयाच्वंपिं महातेजा देवी, धन्या, विद्युतमालिनी, एकजटा राक्षसी, बुद्ध्या क्षिति, एकनायिका, कपालिनी, महाभागा, धन्या, लंकेश्वरी, थथेस्तुं मेमेपिं विद्या सत्व प्राणीयात अनुग्रह तयाच्वंपिन्सं गुम्हस्या ल्हातय् थ्व विद्या दयाच्वन, वइत रक्षा याना बिज्याइ। हारती, पाचिक, शंखिनी, कूटदन्तिनी, श्रीदेवी, सरस्वती नं धयाः ल्यूल्यू वनाः सदां रक्षा याना बिज्याइ। थ्व महाप्रतिसरा गुम्हस्या सदां धारण याइ, गुम्ह मिसां सदां धारण याइ, व मिसाया सकतां सिद्धि दइ, सकल प्रकारं पुत्र गर्भय् दइ, सुख गर्भय् बढे जुइ, सुखं हे गर्भ छुटे जुइ, रोग नाश जुइ, सकतां पाप नाश जुइ, मजुइ धकाः शंका मरु। पुण्यवान जुइ, बलवान जुइ, नित्य नित्य धन्य धान्य बढे जुइ, सकस्यां आज्ञा माने याये माःम्ह जुइ, पुजा याये लाय्कम्ह जुइ। मिसा जूसां मिजं जूसां गुम्हस्यां थ्व सुरुचि नेम यानाः धारण याइ व सकल सत्त्व प्राणीपिन्त मोक्ष छ्वयेगुली उद्योग याःम्ह जुइ, व सदां सुखी जुइ, सकल रोग छुटे जुइ। अन्तःपुरयात थुपिं लोक सहित राजाराजपिं वया बसय् वइ। लोकं हनातःपिं साधुपिन्सं सदां वइत मान्य याइ। नित्य नित्य लक्ष्मी उज्ज्वल जुइ, पुण्यया राशि बढे जुइ, सकतां कल्पनं सिद्ध जुइ, सकल मण्डलय् प्रवेश जुयागु जुइ। तथागतया वचनय् सकभनं समय स्यूम्ह जुइ, मभिंगु स्वप्नं पीडा बी फइ मखु। सकतां पाप नाश याइगु तःधंगु विद्या थ्व। सकतां पाप नाश जुइ, सकल शत्रु नं नाश जुइ। गुम्हस्यां नित्य नित्य धारण याइ, वइत सकल कामना पूरा याना बीगु थ्व। सकल ग्रह नाश यायेत ज्ञान ध्यान थुया बिज्याःपिन्सं आज्ञा दय्का बिज्याःगु आः थ्व प्रतिसरा विद्या जिं कने। भूत संघ गणपिं जिगु वचन न्यँ।